بہاول پور اچ اڄ میݙے کنے ہک ٻال ملݨ آئے اور اوں بڑی دلچسپ سٹوری ݙسی ہے۔ اوں آکھے میݙی تعلیم اٹھ ہے اور کنسٹرکشن نال وابستہ ہے۔ بندہ بڑا میچور، سلجھا ہویا لڑکا ہے۔ اور انہیں آکھے میں تہاݙی ٹیم نال رابطہ کیتے، اسلام آباد والی ٹیم نال۔ انہیں میکوں آکھے تساں نیوے کر سڳدے۔ مطلب میں انہاں کوں آکھیا میکوں ای کامرس دا شوق ہے یا جیڑھا سکل ݙسے میں۔ انہیں آکھیا تساں نیوے کر سڳدے۔ میں آکھیا فائیور کریساں۔ انہیں آکھیا فائیور وی تساں نیوے کر سڳدے۔ اے تاں ہݨ میں خبر گھنساں اسلام آباد آلیں دی، انہیں کیوں آکھے۔ خیر اوکوں میں آکھے کہ تھی سڳدے تساں فون تے ڳالھ کریندے پئے ہوو، انہیں کوں اے آئیڈیا ہووے کہ ٻال دی تعلیم اتنا کائنی اور انہیں اے سمجھا ہووے کہ تساں آن لائن سکھݨے۔ ایں وجہ کنوں انہیں تہاکوں آکھیا ہووے تساں نیوے کر سڳدے۔ اوں آکھیا میں بڑا مایوس تھی ڳیاں، لیکن ولا میں تہاݙی ویڈیو ݙٹھی کہ تساں بہاول پور آ ڳئے وے۔ ولا میں آکھیا ہک دفعہ سر کوں مل آواں، ولا ایندے بعد ہوسی ٹھیک، نہ تے ولا خلی ولی، چھوڑ ݙیساں۔ میں انہاں نال جیڑھی ڳالھ کیتی ہے، میں اوکوں ݙٹھے، ماشاءاللہ بڑا لائق ٻال، میچور، سلجھا ہویا بالکل، مطلب تساں اوکوں ݙیکھ کے نی آکھ سڳدے کہ اٹھ پڑھیا ہے۔ میں جہلے ڳالھ کیتی میکوں اندازہ تھی ڳئے، میں کہا انتہائی قابل ٻال ہے۔ ولا جیڑھا اوندا پیشن ہے، میں اوندا تھوڑا جیہا انٹرویو کیتے، پیشن بڑا کمال ہے۔ میں کہا ایں بندے کوں اگر اساں چلاؤں نا، اے کمال چلسی۔ میں اوکوں لکھ کے ݙتے، میں کہا تیݙی کامیابی میݙے ذمے، تیݙی کامیابی آئی ایس اے بہاول پور دے ذمے۔ تیں صرف ہک کم کرݨے، ہک تے ݙو کنے ترائے مہینے تیں انسٹیٹیوٹ آوݨے لگاتار۔ تیݙے کم اچ کوئی کوتاہی نہیں ہووݨی چاہیدی۔ ایندے علاوہ تیکوں سمجھ نہیں آندی، تیکوں مسئلہ ہے، چیزاں تیݙے عبور اچ کائنی، او ادارے دی ذمہ داری ہے کہ او جیویں کریسی، تہاکوں کلھے ٹائم ݙیوݨا پووے، تہاکوں مینٹور کوں کلھے ٹائم ݙیوݨا پووے، او تہاکوں سکھیسی، سمجھیسی، تہاکوں کامیاب کریسی۔ اوندے نال میں کمٹمنٹ کیتے، میں لکھ کے ݙتے میں۔ میں کہا تہاݙی کامیابی میݙے ذمے۔ چند ٻال ایسے ہوندے ہن جنہاں دا جوش اور شخصیت ݙیکھ کے نا بندہ انہاں کوں آہدے کہ تساں صرف ساݙے کنے آؤ، تہاݙی کامیابی ساݙی ذمہ داری ہے کہ اساں تہاکوں کامیاب کریسوں۔ اوندا انٹرسٹ ہے ای کامرس اچ۔ میں کہا ای کامرس اچ تہاکوں کامیاب وی کریسوں انشاءاللہ، فری لانسنگ پلیٹ فارم فائیور دے اتے وی تہاکوں اڳتے گھن کے ویسوں۔ ہݨ ایسے کئی لوگ ہن، ہک میݙی ٹیم دی ڳالھ نہیں تھیندی پئی، ایسے کئی لوگ ہن جیڑھے مڈل ہن یا پرائمری پاس ہوسن یا میٹرک پاس ہوسن، بڑے ڈیسنٹ، سلجھے ہوئے، باوقار اور اچھی تربیت آلے، شعور رکھݨ آلے، لیکن جے لوگ کہیں کوں ݙسیندن کہ یار میں ایں فیلڈ اچ انٹرسٹ رکھݨا چاہنداں، اوندا پہلے مورال ڈاؤن کر ݙیندن، تیں کنے لیپ ٹاپ کائنی، چلایا، لہذا توں نیویں کر سڳدا، چھوڑ ݙے۔ اگر تیݙی اتنا تعلیم کائنی، توں نیویں کر سڳدا، چھوڑ ݙے۔ اگر تیݙی انگلش اچھی کائنی، توں نیویں کر سڳدا، چھوڑ ݙے۔ اے حوصلے پست کہیں دا نہیں کرݨا۔ اوں بندے کوں کہیں اپرچونٹی کوں ریفر کر۔ ہک بندہ ہے بہاول پور اچ، او آہدے یار میݙی انگلش اچھی کائنی، باقی میں لیپ ٹاپ دا ٹی ٹی ہاں، چنڳا چلینداں تے میݙا سکل اچ انٹرسٹ ہے۔ تساں اوکوں آکھو یار توں لڳا ونڄ آئی ایس اے بہاول پور، او تیکوں صحیح مشورہ ݙیسن۔ اپݨی طرفوں تساں ڈاکٹر نہیں بݨنا۔ اے نہ ہووے بندہ آکھے کہ میݙے نا سائیڈ اچ درد ہے، تساں آکھو فوراً کنے پہلے ایمرجنسی اچ ونڄ، آپریشن کرا، تیکوں تاں اپنڈکس اے، بھانویں اوندے مثانے اچ پتھری ہووے۔ ڈاکٹر نہیں بݨنا، کنسلٹ کرݨے، کنسلٹ ریفرنس بیس۔ کوئی بندہ تہاکوں آہدے میں سکل سکھدا، تساں اوکوں آکھو یار آئی ایس اے بہاول پور چلیا ونڄ۔ کوئی بندہ آہدے یار میݙا فائیور دے وچ انٹرسٹ ہے، اور لیے دا ہے، مظفر ڳڑھ دا ہے، تساں اوکوں آکھو یار توں آئی ایس اے ڈیرہ غازی خان چلیا ونڄ۔ کوئی بندہ فیصل آباد دا ہے، سیالکوٹ دا ہے یا خوشاب دا ہے، اٹک دے ہن، میٹرک بیس ہن لیکن انٹرسٹ رکھیندن یار اساں کوئی کم کروں، تساں اوکوں آکھو یار آئی ایس اے اسلام آباد چلیا ونڄ۔ اتھاں ونڄ کے کورس نہیں کرݨا، اتھاں ونڄ کے تساں انہاں نال کنسلٹ کرݨے، میٹنگ کرݨی ہے کہ اے میݙا کرائٹیریا ہے۔ ہݨ میکوں تساں ݙسو، کیا آیا تساں میکوں چلا سڳدے وے یا نیوے چلا سڳدے؟ ادارہ جیڑھی کمٹمنٹ کریسی اوندے اتے پورا اترسی، اگر پورا نہ اترسی تو اوندی کریڈیبلٹی دا سوال ہے۔ او ادارہ جواب دہ کہ او اپݨی کمٹمنٹ پوری کیوں نہیں سی کیتی۔ لہذا جیڑھے ارد گرد آلے لوگ ہن انہاں کوں میݙا مشورہ ہے کہ تساں نیم حکیم تے ݙوجھے واسطے خطرہ جان نہیں بݨنا، جتنا تھی سڳدے اچھا مشورہ ݙیو تے اچھے اداریاں کوں پریفرنس ݙیو۔ اپݨی ذاتی خوشامد، ذاتی مفاد کنے ہٹ کے، بالاتر تھی کے تہاکوں جیڑھا ادارہ اچھا لڳے یا انہاں دا سوشل میڈیا تے تساں ݙیہدے پیٹرن اچھا لڳدے، انہاں کوں ریفر کرو کہ یار انہاں کوں ݙیکھ کے لڳدا ہے کہ انہاں دا ڳالھیں اچ وزن ہے، لہذا اتھاں لڳے ونڄو۔ باقی اپݨا گھاٹا وادھا خود ݙیکھ گھنائے، ساݙی ذمہ داری کائنی۔ اے جتنا تساں آکھ ݙیسو نا، ایٹ لیسٹ جیڑھے بندے دا تساں راہ کٹیندے پئے وے، رسی کٹیندے پئے وے، او کراں تھیسی۔ اگر اوندے وارے اچ ہوسی تو ونڄ کے اتھاں محنت کریسی، کامیاب تھیسی۔ نہ ہوسی تو خود پتہ لڳ ویندے کہ میں کر سڳدا، نہیں کر سڳدا، چھوڑ ݙیسی۔ تہاݙے ذمے کہیں دی ناکامی یا ناکامی دا سہرا کینا آسی، ہاں کامیابی دا ضرور آسی۔ اے ہک میسج ہے، اڄ دا میݙے نال واقعہ تھئے، میں کہا چلو تہاݙے نال شیئر کر ݙیواں۔ تے اسلام آباد آلیں کوں آکھساں تھوڑا جیہا ہولا ہتھ رکھیا کرو، ہک ٻال جیڑھا رابطہ کرے اوندی پوری ڳالھ سݨ گھدی کرو کہ آکھݨا کیا چاہندے، اوندے بعد اوکوں مشورہ ݙتا کرو۔ شکریہ۔